Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻo ia i hōroʻa mai i te aho ora i tō tātou tino nei, i nehenehe ai tātou e fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia te iʻoa o tō tātou Atua, ʻo ia e haʻafārerei nei ia tātou, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa nā tātou, tuatāpaparaʻa tātou i te parau a te Atua, nā roto i te tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati nei. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō Niʻa Mataʻi, tō Raro Mataʻi, tō te pae Tuhaʻa Pae mā, e tae noa atu i te Tuamotu, e tae roa atu i te mau pae Matuita mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha o tō tātou Atua. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i niʻa nei i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, ʻaore rā tē tere haere ra ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou pereʻoʻo, faʻaroʻo mai i te mau haʻapiʻiraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i roto i te fārereiraʻa nō tātou nei. Nō reira, i teie poʻipoʻi, fāriʻi mai ā tātou i tō tātou ʻorometua Manate. ʻOrometua Manate, māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, ʻia ora na atoʻa paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻoia nei, teie hepetoma tā tātou i rātere mai nei, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa mai i teie mahana. E haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te Atua, i tō tātou fārereiraʻa, tō tātou taeaʻe ia Anselme, taeaʻe Mautu, Mauna, e te mau feiā atoʻa, mau taʻata tupu atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo noa na tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te, i te mau poʻipoʻi atoʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha e te tiʻairaʻa a tō tātou Atua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate, nō tā ʻoe mau fāriʻiraʻa atoʻa. Fāriʻi atoʻa mai tātou i tō tātou taeaʻe Anselme, i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na maitaʻi, taeaʻe Anselme, māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, te taeaʻe Nevada, māuruuru i te fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa i te aroha o te Atua, te pāruru, te tiʻa e hōroʻa mai ā te ora i te taime, te taime, e nō teie nei taime faufaʻa rahi atoʻa nō te heheuraʻa, te tahi tuhaʻa o tāna papaʻiraʻa moʻa. ʻIa ora na atoʻa i te ʻorometua Manate, i teie nei fārereiraʻa, e tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo nei tā tātou mau haʻapurororaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa e faʻaroʻo tāmau mai nei, te mau tuatāpaparaʻa. Te vāhi tei reira ʻoutou, nā poro e maha i Pōrīnetia nei, rāpae mai Pōrīnetia, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te fārereiraʻa, i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Māuruuru i te Atua, hau atu ā, ʻo ia i hōroʻa mai i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, faʻaoti atu ai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Tō mātou Atua, māuruuru ā, tō ʻoe ʻāmuiraʻa ia mātou i teie poʻipoʻi nei, i roto ā i te tuatāpapa-faʻahou-raʻa i tā ʻoe ra parau mau, tā ʻoe i hōroʻa mai e tauturu e faʻaitoitoraʻa ia mātou. I te reira mātou e Atua aroha ʻoe, e ʻua ineine noa ʻoe nō te tauturu ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa nei. Haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te mau parau nā ʻoe, ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua Maitaʻi e ʻohipa atoʻa i roto ia rātou. Tauturu atoʻa mai tō ʻoe mau tāvini, i teie poʻipoʻi nei, te ʻorometua Manate, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, e hau atu ā tō mātou taeaʻe Mauna atoʻa, i roto i tāna tuhaʻa haʻapurororaʻa, nō te mau parau atoʻa nā ʻoe e vaiiho nei, nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia faʻaroʻohia mai, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia tauturu i terā, i terā taʻata, i roto i tōna ʻutuāfare ānei, ʻaore rā i te mau vāhi atoʻa e faʻaroʻo mai nei ʻo ia i te mau parau atoʻa. Tauturu mai ia mātou, e faʻataʻa ē ia ʻoe i tā mātou mau hara atoʻa, ʻia ani mātou i te pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora mā. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, hoa here mā, i roto ā i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi nei, e nā ʻō nei au e faʻahaʻamanaʻo ai tātou i tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma nei, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻaroraʻa i muri mai i te mau ʻaroraʻa. Te ʻaroraʻa i muri mai i te mau ʻaroraʻa atoʻa. Nō reira, tā tātou ʻīrava tei roto i te Iosua pene 10, ʻīrava 14, tāʻu atoʻa e taiʻo, e faʻahaʻamanaʻoraʻa noa te reira ia tātou. ʻAore roa e mahana i au i te reira mahana mai mutaʻa iho mai ā. E i muri atoʻa iho nei, i te faʻaroʻoraʻa a Iehova i te reo taʻata. Nā Iehova hoʻi i ʻaro i tā ʻĪteraʻera tamaʻi. I teie nei, māramarama maitaʻi ia tātou tē vai nei te tahi mau ʻaroraʻa i tupu, e tē tupu nei ā, e tae mai ā i teie mahana tā tātou e ʻite nei. Nō reira, hou tātou haere mai ai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi nei, e hōroʻa i te tahi manaʻo i tō tātou taeaʻe Anselme, e rave mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei, taeaʻe Nevada, māuruuru. Inanahi nei, tē hiʻo ra tātou i niʻa i terā tumu parau, te ʻaroraʻa i te raʻi. E nō iho nei te poʻipoʻi ra, ʻaita atu ia vāhi haʻapāpūraʻa i teie manaʻo, i roto i te parau nā te Atua. Tei te ʻApotarupo i te pene 12, mai te ʻīrava 7. ʻApotarupo pene 12 ʻīrava 7. Nā ʻō ra, e tamaʻi tei niʻa i te raʻi. Te raʻi, taime mātāmua te tamaʻi i te tupuraʻa, tei niʻa i te raʻi. ʻO roto ia vai? ʻO Mihaera ʻe tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni. ʻUa tamaʻi mai ra te teni ʻe tāna ra mau merahi. E aha te tamaʻi e tupu ai? I te peu ʻaita e ʻāfaro te manaʻo, ʻaita e tū ia te manaʻo i niʻa iho i te faʻanahoraʻa, e riro e tupu ai te peʻapeʻa, e tamaʻi atu, e rahi roa atu. E roto ia Mihaera ʻe te teni. Tē nā ʻō ra, ʻaore rā i riro te rē ia rātou, ʻaore roa atu ra ʻo rātou e pārahiraʻa i niʻa i te raʻi. Nō reira, terā tamaʻi mātāmua i tupu i niʻa i te raʻi, terā ia tōna faʻanahoraʻa. Hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī tahito ra ia, ʻo tei parauhia ʻo te tiaporo ra, ʻe ʻo Tātane hoʻi, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei. E hurihia ʻoia i rāpae i niʻa iho i te fenua nei, ʻe tāna mau merahi atoʻa ra. Terā, tē vai ra terā taʻo i roto i te ʻīrava 9, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei. Nō reira, e ʻite ia tātou mea nāhea te tamaʻi i te tupuraʻa. Tē vai ra te parau mau, tē vai ra te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, tē vai ra te faʻanahoraʻa hape, ʻoia hoʻi, ʻua haʻavarehia i te parau nā te Atua. Nō reira, tē vai ra, tae roa mai i teie mahana, e ʻitehia te reira fifi, ʻaita e tū ia i te parau, i te faʻatureraʻa i hōroʻahia mai, e tupu te peʻapeʻa. I roto i te ʻīrava 17, taua pene parau nei hoʻi, i roto i te ʻīrava 17, nā ʻō ra, riri roa aʻe ra te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai. Riri roa aʻe ra te vahine, tamaʻi i te toeʻa, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, ʻo tei mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. ʻE tē haʻapāpū maitaʻi mai ra teie ʻīrava, e aha te paʻi tupu, nō te haʻavare i niʻa i te parau a te Atua. Nā ʻō ra, riri roa aʻe ra taua teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua. Nō reira, tē vai ra te parau a te Atua, tē vai ra tāna ture, tāna faʻanahoraʻa, tāna arataʻiraʻa, ʻaita rā i māuruuruhia i teie teni nei, haʻavare ihora i niʻa i te mea tiʻa. Nō reira, ʻo te pūnaʻa te haʻavare ra, e peʻapeʻa ia. Roto atoʻa i tō tātou oraraʻa i teie mahana nei, mai te peu e haere ʻoe e haʻavare i tō māmī, ʻoe paʻi ia ʻite ʻōna, ʻaita e tupu te peʻapeʻa rahi. Nō reira, te peʻapeʻa ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, ʻua haʻamata i niʻa i te raʻi. ʻE taua fifi ra, ʻua tae roa mai. ʻUa pou roa mai ʻōna faʻariro, ʻe te parau paʻi nō te vahine nei, parau ia nō te ʻĒtārētia. Roto i te oraraʻa pae vārua, roto i te oraraʻa pae faʻaroʻo, ʻe i te taime i teie mahana, e tupu te fifi, e tupu te feiā ra, nō te mea tē vai ra te parau mau a te Atua, ʻe tē vai ra te parau i haʻavarehia i te parau nā te Atua. Nā tātou ia e faʻaoti, ʻe te hiʻoraʻa tā Iotua i hōroʻa mai, e haʻamori vau i te Atua ʻo tei hāmani i te raʻi, i te fenua, e ʻī atoʻa i roto ra. Te tahi manaʻo nō te pūʻohuraʻa i te haʻapiʻiraʻa i tāpapahia mai ananahi ra. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, nō te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. ʻE tē pāpū ra ia tātou ē, ʻaita te tamaʻi i haʻamata i raro nei, ʻua haʻamata rā i roto roa i te pātireia o te Atua. Te tahi ia merahi, i roto i tōna tiʻaraʻa teitei roa tei hōroʻahia e te Atua nōna, mai te mea ra i hiʻo atu tātou ē ʻaita ʻoia e māuruuru noa i te reira. ʻE i roto i te mau ʻīrava atoʻa tā tātou e hiʻo mai, i roto i tā Isaia faʻahitiraʻa, ʻaore rā tā Ezekiela faʻahitiraʻa, ʻua hinaʻaro teie merahi e haere i niʻa atu i te Atua. E aha paʻi ia te Atua e māuruuru mai ai i te reira? Nō reira, e aha te ʻohipa i tupu? ʻUa tiʻavaruhia mai ʻōna i raro nei, i roto i tō tātou ao. ʻE tā tātou ia i ʻite nei, te ʻohipa tāna e rave nei, e ʻere ʻoia anaʻe tei tiʻavaruhia mai, maoti rā te tahi atoʻa mau merahi ʻo tei ʻāpeʻe atoʻa mai iāna. Hōʻē tuhaʻa i niʻa iho i te toru, mea huru rahi atoʻa ia te reira. ʻIa tae mai i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻere noa ia rātou anaʻe i teie mahana, te mau taʻata atoʻa e peʻe i roto i tāna faʻanahoraʻa, riro atoʻa mai nei rātou ʻei aha, ʻei mauihaʻa atoʻa ia i roto i te rima a Tātane. Haʻapaʻo maitaʻi, e te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ia tātou ʻia riro mai ʻei mauihaʻa i roto i te rima o te ʻenemi, e faʻaʻohipa ai ʻōna ia tātou nō te raveraʻa, ʻeiaha nō te maitaʻi, nō te faʻaʻohiparaʻa ia tātou i niʻa iho i te ʻohipa ʻino. Nō te mea, te reira hoʻi tāna ʻohipa e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, i teie mahana e hiʻo mai tātou i te tahi atu parau ʻahiʻahia roa atoʻa nō tātou. Nō te mea, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau ē, e ʻaito te Fatu. E ʻaito te Fatu. E hōroʻahia mai te tahi mau ʻīrava nō tātou, tā tātou e nehenehe e tāpaʻo maitaʻi i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i roto i te Exodo pene 2 ʻīrava 23 tae mai i te ʻīrava 25, Exodo pene 12 ʻīrava 12 tae mai i te ʻīrava 13, ʻe te Exodo pene 15, mai te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 11. Tāpaʻo tātou i te reira mau ʻīrava, nō tātou e aha tā teie mau ʻīrava e faʻahiti nei. E haʻapoto noa atu i te tahi mau manaʻo i niʻa iho i te reira, i roto i te Exodo pene 2 ʻīrava 23 e tae mai i te ʻīrava 25, faʻahiahia roa te parau nō te tahi ʻohipa i tupu i niʻa ia ʻĪteraʻera, i te taime rātou e parahi ai i ʻAifiti. E tē vai ra terā autaʻa tā te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua tae roa te reira autaʻa tā rātou i mua roa i te aro o te Atua, e ʻua aroha mai te Atua ia rātou. I roto atoʻa i teie pene 12 o te Exodo, Exodo pene 12, ʻīrava 12, tae mai i te ʻīrava 13, e haʻapoto noa atoʻa atu i te tahi manaʻo i ʻō nei, ʻoia hoʻi, terā ia haʻamouraʻa te Atua i te mau tamariʻi matahiapo atoʻa o ʻAifiti, e te parau atoʻa tā te Atua i faʻaue i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe rātou ia tuʻu i te toto i niʻa iho i tō rātou mau ʻūputa, ʻia ʻore rātou, ʻia ʻore te merahi nā niʻa mai i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻia ʻore te merahi e ʻite i te reira tāpaʻo, e mou ia te reira mau ʻutuāfare. Terā ia te tahi mau manaʻo haʻapoto i niʻa iho i teie mau ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa atu ra, mau pene parau tā ʻoe i hōroʻa atu ra ia tātou. Tā tātou rā e hiʻo mai i te taime nei, terā ia Exodo i te pene 15, mai te ʻīrava 3 e tae mai i te ʻīrava 11, e te ʻorometua Manate. Tē parauhia ra paʻi i ʻō nei i roto i teie ʻīrava nei, e ʻaito te Atua. E aha ia tōna auraʻa, nā ʻoe e tātara mai. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi, tā Nevada, i roto paʻi i teie pene parau tā Mōte i pāpaʻi, i roto i te puta Exodo, i te pene 15, e faʻahiti noa vau i te manaʻo, i roto hoʻi i terā manaʻo o te ʻīrava 3. E pūai rahi tō Iehova i te tamaʻi, mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei, teie nei taʻo, e ʻaito teie. E ʻaito i roto i te aha? I roto ānei i te parau nō te mauihaʻa, ā? ʻAore rā, i roto i te parau nō te aroraʻa i terā fenua, i terā fenua. ʻAore rā i te haʻamouraʻa i te tahi ariʻi. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i tō tātou oraraʻa, e aha te ʻaito? Te ʻaito, ʻo te hōʻē ia taʻata, mai te peu e rave tātou i tā tātou nei tāʻere māʻohi, e parau paʻi tātou mai te reira, i roto i tō tātou nei oraraʻa taʻata Tahiti, ʻo e ʻaito, hōʻē terā taʻata, ʻo tei, ʻo tei haere e aro i te tahi atu ʻaito. Ā? ʻO tei faʻarirohia i tōna fenua, i tōna mataʻeinaʻa, e taʻata rahi teie, ā, e taʻata pūai mau ā. E, i tō rāua aroraʻa, manuia mai nei hōʻē, riro roa atu ra teie fenua nō taua ʻaito ra, e ʻere roa atu ia nō taua fenua ra. I roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻo Iehova tō tātou ʻaito. Ā? E pūai rahi tō Iehova i te tamaʻi. ʻIa hiʻo na tātou, ʻaita paʻi te Atua i aro ia ʻAifiti nā roto i te mau tamaʻi. Nā roto i te raveraʻa i te mau mauihaʻa nō te aro atu. Te mea tā tātou e ʻite nei i roto i teie nei pene parau, tē ʻite nei tātou ē, te pūai o Iehova, mea nā roto ia i te aroraʻa i te atua nō ʻAifiti. Te Atua parau mau, e tae noa atu i te atua nō ʻAifiti. I hiʻo mai na tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, ā? Tē ʻite nei tātou ē, ʻo te Atua, e faʻaʻohipa te Atua i tōna pūai rahi, i roto i te ʻāʻamu o te taʻata. Ē? Nā mua roa, tē hōroʻa nei te tahi hiʻoraʻa, mea nā roto ia i te faʻatiʻamāraʻa ia i tōna nūnaʻa mai roto mai te haʻatītīraʻa nō ʻAifiti. E i muri mai, tā Nevada, tē faʻahiti atoʻa ra te Pīpīria ia tātou ē, mea nā roto ia i terā mau aroraʻa tō Iotua i teie mau taʻata nō Tanaana. Haʻamanaʻo ra teie mau ʻāʻamu ia tātou ē, ʻaita te Atua e faʻaea mātou i te ʻino. Ē? E haere rā te Atua e aro nō tōna nūnaʻa i terā mau pūai ʻino mau. E aha ia tāʻu e hinaʻaro e faʻaʻite atu i roto i teie nā ʻīrava, te mau haʻapiʻiraʻa, ē? ʻO tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Maoti rā, ʻo te Atua e aro ʻōna nō te faʻatiʻamā, nō te tātara mai ia tātou mai roto mai i te mau faʻanahoraʻa tano ʻore. ʻAore rā i roto i te haʻatītīraʻa i te mau parau haʻavare, parau tātou. I te taime a ʻiriti ai te Atua ia ʻĪteraʻera mai roto mai ia ʻAifiti, e ʻere ʻo ʻĪteraʻera tei manuia, ʻo te Atua rā tei manuia. Mea nā roto i te aha? ʻUa manuia te Atua nā roto ia i te tuʻuraʻa mai nā pohe 10. I muri mai, te ʻiritiraʻahia i te Miti ʻUteʻute. E i muri mai tē faʻahitihia ra i roto iho ā i teie nei pene parau, terā ia haʻaturoriraʻa ia i te manaʻo o te nūnaʻa nō ʻAifiti i pohe ai rātou. Tē ʻite nei tātou ē, ʻua aro te Atua, ē? E tē faʻahanahana nei teie nei pene parau tā tātou i roto i te pene 15 o ʻEtoto, ē? Tē faʻahanahana nei i teie nei Atua ei ʻaito, ei pūai rahi tō teie nei Atua i roto i te tamaʻi, ʻo tei aha, ʻo tei faʻaʻohipa te manuiaraʻa, mea nā roto ia i te parau-tiʻa e te arofaraʻa. Ē? I arofa te Atua ia ʻAifiti, i tō te Atua ia faʻaʻiteraʻa ia Mōte, haere ʻoe e ani ia Faraō, ʻa vaiho atu i tāʻu nūnaʻa ia haere i rāpae. Nō te aha? Nō terā ia, nō terā arofa rahi tō te Atua. I faʻaroʻo ai te Atua i te autā o tāna mau tamariʻi. I ani ai ia Faraō, ia vaiho atu i terā, i tōʻu nūnaʻa ia haere i rāpae. ʻAita rā ʻo Faraō hinaʻaro e faʻaroʻo. Hinaʻaro e Faraō faʻaʻite ē, e aha. Tō ʻoe naʻe Atua, tē vai atoʻa ra tōʻu. Ē? Tē ʻite nei tātou ē, te ʻetaʻeta paʻi e vai nei i roto i te ʻāʻau o Faraō. Te ʻetaʻeta atoʻa ia i ʻitehia i roto i te ʻāʻau o Tātane, e tae noa atu i tāna mau merahi, e tae noa atu i tōna mau taʻata i teie mahana. Terā ia e parau ai ē, e aha nā ʻoe e faʻaʻite mai iāʻu? ʻIa faʻaʻite anaʻe tātou i te parau a te Atua i roto i te marū, te maitaʻi, te hau, e te arofa, tē ʻite nei tātou e rave rahi mau taʻata e aha, e pātoʻitoʻi nei, e ʻōrure hau nei i teie mau faʻaueraʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua faʻaʻohipa atoʻa Tātane i tāna raveraʻa i roto i teie nei ao. Tātou rā i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē, ʻo vai tō tātou ʻaito, ʻo vai tō tātou taʻata ʻo tei manuia i roto i te mau ʻaroraʻa atoʻa, tae noa atu i teie nei ʻaroraʻa rahi e tīaʻihia ra tātou. Tā tātou noa i teie mahana, e haʻapāpū tātou i tō tātou nei tiʻaraʻa i teie mahana. Nā te Atua ʻo Iehova tō tātou ʻaito e arataʻi ia tātou, ʻaore rā ʻo vau ānei, e tae noa atu teie nei taʻata ʻo tei pau ana, tei pau ana ia Tātane. ʻAore rā, terā riʻi ia te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e hōpoi atu i roto ia i teie nei tuhaʻa mātāmua. ʻOia, māuruuru maitaʻi ā. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, teie mau ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai ra, e tauturu ra iho ā ia tātou, ʻia ʻite tātou ē, nā te Atua i ʻaro, nā te Atua i tātara mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera i raro aʻe i te faʻatītīraʻa a tō ʻAifiti. E ʻua nā roto mai rātou i te miti ʻuteʻute, ʻaita atoʻa rātou i ʻaro, nō te mea nā te Atua i arataʻi mai ia rātou nā roto i te miti ʻuteʻute, e terā mau faʻehau tā Faraō i nā muri mai ia rātou, nō te aʻuaʻu e tāparahi hoʻi ia rātou, ʻaita rā rātou i manuia i roto i te reira faʻanahoraʻa tā rātou, nō te mea nā te Atua i ʻaro, e ʻua tāpoʻihia rātou i te miti ʻuteʻute, ʻua ʻite tātou i te reira ʻāʻamu, faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou ē, e ʻaito mau ā tō tātou Atua. E nō reira ia, tae mai tātou i roto i te pene te 32, tae Anselm. E ʻohipa teie e tupu nei, e tamariʻi ʻĪteraʻera. E ia taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 4. E aha teie tamariʻi ʻĪteraʻera i manaʻo ai paʻi hāmani i te tahi ʻītoro, mā te parau ē teie paʻi te Atua i faʻaora mai ia rātou, ʻiriti mai ia rātou mai te fenua ʻAifiti mai. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Ia, ʻoia nei te Revada. I terā tātou te taime, ʻua piʻi mai te Atua ia Mōte, ia haere i mouʻa i Tinai, e fārerei rāua, faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto ia Mōte. E ia maʻiri aʻera rā ʻo Mōte tau mahana, e parau ra te roaraʻa 40 mahana, ʻaita hoʻi mai. E nō reira, tae mai ra te manaʻo feiā ʻāvaha, e mea hua ka tātou i tāna rāveʻa. E nō reira, ia hiʻo anaʻe mai tātou roto i te ʻīrava mātāmua, te tahi tuhaʻa ʻīrava, ʻa hiri, ʻa hāmani i te Atua nō tātou, ei nā mua ia tātou nei. ʻĀreʻa ʻo Mōte ʻo te taʻata i arataʻi mai ia tātou mai ʻAifiti mai ra, ʻaore tātou i ʻite i tōna haereʻa. Terā, ʻo te mea nō te maoro paʻi ʻo Mōte ʻaita i pou mai nā ʻĪteraʻera. E hāmani i te tahi Atua. E nō reira tō te mea, te Revada, terā paʻi, ʻo tiʻo rātou i te mea te parau i te fenua Tinai. Nā roto mai ra rātou i miti ʻuteʻute. E nō te mea ʻaita paʻi te mata e ʻite ra i te Atua. E ʻite paʻi, mea nāfea paʻi te huru faʻaora ra. E faut paʻi te mata e ʻite roa. E nō reira te mea, ʻaita rā tō tātou mata e ʻite, ʻaita i te Atua. E parau nō te reira, e ʻāʻamu nō te reira. Nō rātou rā i terā taime, nehenehe atoʻa e tūʻati nō tātou tō teie mahana. ʻAita paʻi tātou e ʻite ra te mau maitaʻi tā te Atua, tāna pāruru, faʻatāmāʻaraʻa ia tātou terā mau mahana tātaʻitahi atoʻa. Moʻehia tātou nō hea mai te mau māʻa. ʻO Iteraera rā ʻua moʻehia, e te mea ʻoia tā Iteraera i ʻite ia. E hiʻo faʻahou mai te manaʻo paʻi i roto i te Exodo i te pene 12, e te ʻīrava 12. E te mea ʻo paʻi tupu nō Iteraera, nā reira, e i taua ruʻi ra hoʻi au e haere ai nā roto pū i te fenua nō ʻAifiti, e taʻirihia e au te mau matahiapo o te fenua o ʻAifiti ra. Nā reira, nā te Atua e taʻiri, ʻaita i faʻaauhia te nūnaʻa Iteraera e rave i terā ʻohipa, nā te Atua i rave. Moʻehia te reira. E muri mai nā reira te ʻīrava, e tāhoʻo atu vau i te mau atua atoʻa o ʻAifiti nei, i te utuʻa. E nō reira terā ʻaro ra tā te Atua e ʻaro atoʻa, ʻaita ʻōna e ʻaro noa ra te mau paʻi taʻata ʻAifiti, te paʻi nuʻu ʻAifiti, te mau atua atoʻa ra ʻAifiti. E te reira tātou te Pīpīria, e hia mai rahi ra, ʻua 600 paha mau atua tā rātou e haʻamori ra. E te tahi, e te parau ra te ʻīrava, e tāhoʻo atu vau i te mau atua atoʻa o ʻAifiti nei, i te utuʻa, ʻo vau ʻo Iehova. E, nō reira, ia tae mai i roto terā tuhaʻa, ʻaita, ʻua ʻaramoina, ʻua moʻehia ia Iteraera. E, ʻua tae mai i roto i te ʻīrava maha, tē nā ʻō ra, ʻua rave atu ra hoʻi ʻoia i tō rātou rima. ʻO ʻĀrona, ʻo ʻĀrona. Hāmani iho ra ʻoia i te reira mā te hōʻē tohi ra. E ʻua faʻatō iho ra ei tafa. ʻUa nā ʻō iho ra rātou, teie tō ʻoe Atua e Iteraera, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe, mai te fenua mai ʻAifiti mai ra. Ia, mea huru manaʻonaʻo te, ia tae paʻi i niʻa roa i terā faito, ia rātou, rātou mea, ʻaita rātou i ʻite i te Atua. ʻUa ʻite roa rātou te mau, ʻāfaʻi e parau noa au te miti ʻuteʻute paʻi, tae mai ʻoe, te pae mouʻa, te pae mouʻa, muri mai te nuʻu ʻAifiti terā haere mai ra, e moana atoʻa i mua. E, ʻua nehenehe te Atua e faʻaora. Nō te mea rā, ʻaita paʻi i ʻitehia hōʻē ʻohipa. ʻAita, i nā ʻō ra paʻi taʻata e tāpeʻa hōʻē, hōʻē moiha, terā, nā terā e arataʻi, moʻehia rātou te Atua. E te mea, te vāhi peʻapeʻa rātou i roto terā ʻīrava. E, ʻua nā ʻō iho ra rātou, teie tō ʻoe Atua e Iteraera, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe, mai te fenua mai ra mai ʻAifiti. ʻAia. Mea rahi terā pātoro ra. Nō reira, mea manaʻonaʻo, mea peʻapeʻa. Haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana. Terā, haere noa ra paha tātou, e parau, tē pure noa nei paha tātou, mau Kerisetiano, tē pure nei tātou, mea, e popo e ʻite roa atu hōʻē ʻohipa e tāpeʻa, ʻa teie tō mātou Atua. E hoʻi ia Iteraera, terā paʻi te mea ʻite ʻōna, terā te mea maheu ra te miti, miti ʻuteʻute. E, mea nā, mea nā, e aha terā ʻoia? ʻAita hoʻi teie tafa ʻauro paʻi tā rātou e haʻamau. ʻAita e tafa ʻauro i mua ia rātou nā haʻamaheu. E te au nei, e toto noa ia terā. Te mau faʻatāmāʻaraʻa tā te Atua e faʻaʻamu ia rātou te mahana. Pauroa te mahana, pauroa te mahana. ʻAita rātou i ʻere i te mahana. Teie nei, ʻaita atoʻa e hiʻo ra. Tātou teie mahana, tē hiʻo ra ānei tātou, tāmāʻa ai tātou, ʻamu ai tātou, ʻahu ai tātou, maitaʻi e tō tātou haereʻa, faufaʻahia ai tātou. Nō hea mai. Rāveʻa paha te maraʻo, tei taʻu pūai, tei taʻu aravihi, tei taʻu diploma. E riro ai te maitaʻi ra. Haere ra te Atua, tē arataʻi noa ra ʻōna tōna nūnaʻa. Nō reira, mau hoa here, te mea, e hinaʻaro atoʻa paha tātou e ʻite roa i te taoʻa, e riro nā ʻoe, teie tō mātou Atua. Terā tō parau rahi tō Iteraera. E hara rahi terā. E hau te hoʻo a ʻĀrona tei turu i te faʻanahoraʻa, e ʻere atu i tā te Atua e poroʻi mai, e ʻere tā te Atua e faʻanaho mai. Nō tātou, tō teie mahana, haere tātou, tō tātou hiʻoraʻa teie mahana, ʻo Ietu i faʻatataurohia, te tāraʻehara nō tātou, e i tōna toto e tāmāhia ai tātou. Haere mā te faʻaroʻo. E ora tātou mā te faʻaroʻo, mā te tiʻaturiraʻa. E terā faʻaroʻo ra, e faʻaʻohipa nei tātou, nā te parau nā te Atua, nā te ture a te Atua, tei haʻapiʻi ia Iteraera i terā tau, ʻo teie atoʻa ture tā te Atua, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie mahana, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. E hoʻi mai Ietu, fafau mai Ietu, te parau nō te pātireia ʻo Kanāna i te raʻi, pātireia mure ʻore. Tā tātou ia e tātari nei, te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tā te Atua i fafau mai. Taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻua moʻe roa hia ia Iteraera terā ʻaito tei faʻaora mai ia rātou, mai tō mai i te mau ʻaroraʻa atoʻa tā rātou ʻaro mai, e ʻere nā rātou i ʻaro, nā te Atua, e nā tō mai i te miti ʻuteʻute, ʻua moʻe atoʻa hia e rātou, e ʻua hāmani roa rātou i te tahi atua i toro nō rātou mā te parau ē, teie tō tātou Atua tei arataʻi mai ia tātou. E aha, hoa here mā, e moʻe ānei hia e tātou te haʻamaitaʻi a te Atua i roto ia tātou, tō tātou oraraʻa? ʻEiaha e haʻamoʻehia. Nō te mea, ʻaita atu e mea maitaʻi e roaʻa ia tātou te taʻata nei, nō ʻō mai te Atua, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai. ʻIa nehenehe rā tō tātou tiʻaturiraʻa ʻia hōroʻa i roto i tō tātou Atua. Tō ʻorometua Manate, haere ā tātou i mua i roto i te tahi manaʻo. Tē ʻaro nei te Atua i te hara, e eʻita ʻoia e vaiiho noa i teie tamaʻi ʻia tupu noa, ʻia muri noa atu. Taiʻo mai tātou te tahi ʻīrava i roto i te Taramo 24, i te ʻīrava 8, taiʻo atu ai te reira nō tātou. ʻĪrava 8, tē nā ʻō ra, ʻo vai teie ariʻi hanahana? ʻO Iehova ïa, tei mana e te pūai, ʻo Iehova ïa, e mana i te ʻaroraʻa. Tū nei ā, faʻahiti mai nei ā teie pāpaʻiraʻa Taramo ia tātou, e nehenehe tō tātou hiʻo mai te tahi atoʻa ʻīrava nā tātou, i roto i te ʻApotarupo, pene 19, e te ʻīrava 11, ā? ʻApotarupo, pene 19, taiʻo atoʻa atu ai te reira nō tātou, Taramo pene 19, e te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i ʻite atu ra hoʻi au i te raʻi i te vetearaʻahia, e inaha, e puaʻahorofenua teatea, e ʻo tei parahi i niʻa iho ra, ʻua parauhia ʻoia, e haʻapaʻo mau tāna e te parau mau, e haʻavā ʻoia, e te tamaʻi hoʻi i te tamaʻi mā te parautiʻa. Tō ʻorometua Manate, i roto paʻi i teie mau faʻahitiraʻa, teie mau ʻīrava tā tātou e hiʻo nei, tē ʻite ra tātou i te parau nō teie Atua, teie ʻaito tā tātou e faʻahiti nei, e te mea rā, eʻita e nehenehe i te tahi ʻē atu e faʻatuea i teie Atua tā tātou e haʻamori nei. E aha te tahi mau manaʻo, mau manaʻo riʻi hopeʻa paha teie nō tātou, ʻōpani atu ai? Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, nō teie mau manaʻo faʻahiahia mau tāʻu e taiʻo iho nei i roto i te parau a te Atua. I reira atoʻa tātou e ʻite ē, teie paʻi parau, teie parau fafau tā te Atua ia Iosua, ā? E ʻeiaha roa terā ture e faʻataʻa ʻē atu ia ʻoe. Nō te aha? Hinaʻaro te Atua, nā roto i teie mau ʻāʻamu tā tātou i taiʻo iho nei, tae noa atu i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Vitiviti roa tātou i te parau ē, terā paʻi e Atua i roto i te Faufaʻa Tahito, e Atua ʻino teie, ā? Taparahi te taʻata, haʻapohe te taʻata. ʻAita rā teie nei, ʻaita rā teie parau i tūraʻi ia tātou, i haro atu tātou e haʻamori i te Atua. Nō te aha, taeaʻe Nevada? Tē ʻite nei tātou ē, nā roto i teie mau ʻāʻamu, ʻaita te Atua e faʻaʻohipa te mau mōihaʻa tamaʻi nō te taparahi te taʻata. Nā roto rā i te faʻaroʻo-ʻore-raʻa i te taʻata i tāna mau faʻaueraʻa. Nō te aha? Te parau nō Tanaana, ā? Tō Tanaana, ʻua parau te Atua, e haʻamou ʻoutou i teie mau feiā nō Tanaana, nō te mea terā te fenua tāʻu e tapu atu nō ʻoutou. E ʻere nō terā faʻaʻoreraʻahia teie mau feiā, ā, i manuia ai tō ʻĪteraʻera. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, parau ra te Atua i teie parau, haʻamou ʻoia i teie mau feiā, nō te mea, e haʻavā maitaʻi teie nā te Atua, i niʻa iho i te parau o te ʻino. Hinaʻaro te Atua e tūpohe te ʻino e vai ra i roto i teie nūnaʻa. E aha te mau ʻino tā tātou e nehenehe e fārerei i roto i teie mau nūnaʻa? Maoti rā, te parau ïa nō te haʻamori ʻītoro. Te parau nō te pūpūraʻa tūtia i te mau tamariʻi. Mea ʻino te reira i tō tātou oraraʻa, mea ʻino i mua i te Atua. Nō reira, eʻita te Atua e nehenehe e vaiiho noa teie mau ʻohipa, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i te Taramo 24. E Atua parautiʻa teie, e tamaʻi ʻōna nā roto i te tamaʻi parautiʻa. Tā Ioane i pāpaʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, i te ʻīrava 11. Nō reira, tē ʻite ra, e ʻohipa te Atua, e haʻavā te Atua, e taparahi te Atua i te ʻino e vai nei i roto i te taʻata. Nō reira te Atua e parau ai ē, ʻua here ʻoia i te taʻata hara, ʻaita rā ʻoia i hinaʻaro i te hara. Nō reira, tātou i teie mahana, mai te peu e hinaʻaro tātou e faʻaorahia tātou i roto i te parautiʻa a te Atua, e au ia tātou ʻia faʻaruʻe i te hara. ʻIa ʻore na tātou e faʻaruʻe i te hara, e taparahi hoʻi te Atua i te hara, e tae noa atu i te taʻata hara ʻo tei aha, ʻo tei tāmau ā i tōna rima i niʻa iho. Nō reira, te Atua, ʻia ʻaro na te Atua, e ʻaro ʻoia, e tamaʻi ʻoia i roto i te parautiʻa, ā. Nō te mea, tāna mau ʻaroraʻa, tāna mau tamaʻiraʻa, nō te arataʻi ïa, e nō te haʻamauraʻa ïa i te parautiʻa, e tae noa atu i te pārururaʻa i te mau feiā, parau tātou e mau feiā riʻiriʻi, mau feiā veve, ā? I muri mai i te reira, e reira te Atua e aha, e tāmā ai i teie mau tamariʻi i te ʻino e vai nei i roto i tō rātou ʻāʻau. Nō reira te Atua i ʻiriti ai ia ʻĪteraʻera mai roto mai ia ʻAifiti. Nō te arataʻi hea? Nō te arataʻi i roto i te mētēpara. ʻIa nehenehe ʻoia, nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia tāmāhia rātou. E ʻua faʻaʻite te Atua i te mau ʻohipa atoʻa e au ʻia rave i roto i teie nūnaʻa. ʻAita rā teie nūnaʻa i faʻaroʻo, te tahi noa mau feiā. Te tahi noa mau feiā. E tē parau ra te Atua ē, terā mau taʻata tei aha, tei auraro i tāʻu parau, ʻo rātou tei aha, tei tomo atu i roto ia Tanaana. Nō reira, tē ʻite atoʻa na tātou ai ē, e ʻere roa atu teie mau tamaʻiraʻa, mau tamaʻiraʻa taʻata teie, mau tamaʻiraʻa terā i te pae mōrare, e i te pae vārua, ā? E nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te tahi mana pūai atoʻa, ā? E parau paʻi tātou, mau mana terā o te pōiri, ā? Mau mana terā o te pōiri, tā tātou i teienei i ʻite iho nei i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa. Nō reira, nō tātou i teie mahana, e au ia tātou ʻia haʻamau i te mau mōihaʻa tamaʻi a te Atua. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i te aha? I te parautiʻa. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i te faʻaroʻo, te pure, e te parau a te Atua. Terā tā te Atua hinaʻaro tātou. Hinaʻaro te Atua ʻia riro atoʻa mai tātou ei aha, ei mau ʻaito o te ʻanotau hopeʻa. ʻO tei aha, tē parau ra ʻāpōsetolo Paulo i te pene 14, e te ʻīrava 12. Teie te faʻaʻoromaʻi rahi a te feiā moʻa, tei aha, tei aha atoʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua. Tōna auraʻa, tei auraro, tei faʻaroʻo, tei nānā tō rātou mata i niʻa noa i te Atua o Iesu Mesia, tō tātou ia ʻaito rahi i teie mahana. ʻO ʻoia atoʻa tei aha, tei manuia i roto i te mau tāmataraʻa atoʻa a te ʻenemi. ʻAita ānei te Atua i hinaʻaro atoʻa ia tātou, ʻia noaʻa ia tātou teie nei mau perapaio o te haʻehaʻa, o te auraro, ʻoia, ʻoia, taeaʻe Nevada. Nō reira, ʻeiaha tātou e ʻaro nā roto i tō tātou pūai, nā roto i te mau mōihaʻa tā tātou e nehenehe e hāmani. ʻEita tātou e ʻaro nō te mea, teie tamaʻi, ē, teie mau tamaʻi e haʻaruru nei tātou. E ʻere roa atu te mau tamaʻi nō te taʻata, mau tamaʻi rā terā i roto i te ʻino e te maitaʻi. Ē, ʻo tātou rā, hinaʻaro paʻi Tātane ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, ia ʻoutou e haʻapaʻari mai, iāʻu iho nei, ia ʻoutou e haʻapaʻari mai, teie nei pupuhi tāʻu e tāpeʻa atu, e pohe ʻoe. ʻUa ʻite rā tātou ai ē, noa atu ā tātou e pohe, e pohe rā tātou i roto i te Mesia, nō te mea ʻia tae hōʻē mahana, e faʻatiʻa mai te Atua ia tātou mā te parau ai ē, e hāte ē, e te pohe ē, tei hea tō ʻoe tara? Mai te mea rā ē tē parau ra tātou, e Tātane, Tātane ē, haʻapohe noa atu ā ʻoe i tāʻu mau tamariʻi, tō rātou rā faʻaroʻo, tei iāʻu nei ra. ʻIa tae hōʻē mahana, e faʻatiʻa vau ia rātou, mā te parau ai ē, ʻa rave mai, ʻa rave mai tā ʻoutou rē, ē? ʻA tomo mai teie nei i roto i te pātireia mure ʻore tāʻu i faʻaherehere nō te mau feiā atoʻa e aha, e auraro mai iāʻu. Nō reira, mau parau haʻamaitaʻiraʻa teie, mau parau haʻaitoitoraʻa teie nō tātou, ē? E ʻere nō te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, nō tātou toʻotoru atoʻa rā, nō te mea te tahi mau taime e paruparu tātou. Terā rā, e tiʻa faʻahou mai te taʻata faʻaroʻo, mā te piʻi i te Atua ʻia tauturu mai ia tātou. Amen, amen. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Manate nō teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai i mua ia tātou. Nō reira, e hoa here mā, māuruuru maitaʻi ia i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie mau haʻapiʻiraʻa. Tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, nō te tautururaʻa e hoa ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa. E nehenehe te Atua e tauturu mai, haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou atoʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Nō reira, nō te faʻaotiraʻa, ani vau i tō tātou ʻorometua Manate e faʻaoti roa mai tō tātou pureraʻa. Fārerei ia tātou ananahi. Māuruuru maitaʻi te Atua, nō teie mau parau faʻaitoitoraʻa. ʻAita ʻoe e hinaʻaro ia mātou ʻia piri atu i te tahi pae, ʻia tāpapa mai rā mātou i tō ʻoe ra pae, nō te mea ʻo ʻoe anaʻe tō mātou ʻaito, ʻo ʻoe anaʻe tō mātou raʻatira pūai roa aʻe i roto i te mau tamaʻi atoʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe i teie nūnaʻa nō Tahiti nei, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻIa riro atoʻa teie mau parau ei tautoʻoraʻa rahi nō te mau ʻutuāfare atoʻa, tei ora nei i roto i te mau fifi huru rau. Nō reira, tāmā mai ʻoe i tā mātou hara atoʻa, e fāriʻi mai ʻoe i tā mātou pure, i roto ā mātou i te iʻoa hanahana o Iesu Mesia tō mātou Faʻaora mau, ʻo tei fātata roa i te hoʻi mai, e pure atu nei. ʻĀmene.